Cha, cha, cha. Oke, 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 so lewat jam. Oke, selamat pagi. Shalom. Damai di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea. Apa kabar? Apa kabar? Kiapa tu bendi lagi ada so bawa kasiang, Arya? Om tu masih tako-tako mo turun Nado. Belum, kang. Di Tondano ko baawan skali tadi. Oh, jadi dia tako. Kong akhirnya dia kase bangun pa ngana. Kase bangun pa kita. Terpaksa ngana jalankan. Iyo, berarti ngana ponakan yang baik. Aduh. Ponakan yang dengar-dengaran pa depe om. Kalau ko dia nya jaga se depe persen kamari le, sudah jo. Oh, nyanda to. Ada, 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 ada. Ada. Apa kabar dang ngana? Puji Tuhan, alhamdulillah. Iya. Sehat walafiat. Yang penting sehat. Bahagia atau ndak? Oh, bahagia, bahagia. Senang atau ndak? Senang sekali. Biar ada ja babatuk sadiki-sadiki, tetap mesti bahagia. Ada sukacita ndak? Amin. Ada sukacita. Ada damai ndak? Ada damai. Kalau Tanta Tina? Oh, luar biasa. Nda usah mau tanya kalau Tanta Tin. Pagi-pagi torang so bangun, so bersyukur, so berdoa, so baca firman. To? So serahkan pa Tuhan segala torang pe kerja kegiatan hari ini, serahkan pa Tuhan. Selanjutnya, torang jalankan jo torang pe aktivitas di hari ini. Torang lakukan apa torang pe bagian. Ba lakukan. Kalau menjadi torang pe kewajiban, bekeng. Jangan cuma menuntut hak. Beso-beso nga pe hak patah baru ngana rasa. Itu hak di capatu tu itu. Menjalankan tu kewajiban, to. Betul sekali. Nyanda usah mangiri, nda usah mengeluh, nda usah banya-banya mulu, to. Mengeluh apa le? Nyanda usah, ngana mo kerja apapun, kalau ngana bersyukur, pasti ada jalan. Betul sekali. To? Jadi, aduh, masalah-masalah selalu ta ja bilang tiap pagi. Sapa nda ada masalah? Pagi-pagi begini, bersyukur jo, to? Harus bersyukur, jangan kurang da dudu-dudu, kong bapikir dudu. Kita tadi pagi habis berdoa baca firman, kong dudu-dudu begini. Ada kita pe tante, dia lahir, ta nintau dang kenapa waktu dia lahir, dia masih 5 bulan so turung dari bue, dia bajalang. Mar akhirnya dia sampe skarang, dia so umur 72, dia pe pikiran masih tetap anak-anak. Oh. Pikiran anak-anak. Jadi, ada dia nda mo minta-minta, so umur 72 nda pernah saki, to? Iya, iya. Kong, pokoknya, depe rambu masih itam. Kong akhirnya kita pikir begini, tadi pagi tara begini. Ternyata itu yang bikin torang saki, to? Yang bikin torang pikiran kote kang, pikiran di hati. No, dia kan nda ja bapikir apa-apa. Dia taunya tiap hari mandi, tidor, makang, cuma begitu, begitu. Tatawa-tatawa di orang-orang. Ih, kita bilang, ternyata bukan pikiran kan yang bikin torang. Iyo, betul. Semua berawal dari pikiran. Jadi, kalau so stres, aduh, so bahaya sekali itu. Dong bilang begini, "Oh, kalau nda ada doi, torang stres." Nda juga no, orang juga banya doi, ada yang dia stres no, kang. Jadi tergantung torang mo ator torang pe pikiran. Yang penting jangan kuatir. Jangan kuatir, jangan. Kita tadi so baru-baru kan kita dengar sadiki firman. Torang yang kuatir, torang yang takut, torang yang akan ditolong, no? Nah, betul. Apa yang torang takuti, apa yang torang kuatir, itu yang mau terjadi, Arya. Itu yang mau terjadi. Apa yang ngoni samua ragukan, pikirkan, yang torang ragukan, itu yang terjadi. Itu yang mau terjadi. Jadi, sama deng le Tanta Tin jaga bilang, no, deng torang dua jaga se tau, for ngoni samua, nya usah fokus di masalah. Nyanda usah, fokus jo, pokoknya bajalang jo. Karena kalau ngoni bilang, "Tin, ngana cuma asal-asal jo bicara apa?" Ngoni kira ta nda lewati samua itu. Gunung mar kala kita pe masalah. Aduh, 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 aduh. Kala gunung, akhirnya dia meletus, tapi masalah habis. Muncul masalah satu lagi. Muncul masalah. Mar kalau ja berdoa, berdoa. Mar Arya, ngana percaya pa kita ka nyanda, pendengar mau percaya pa kita ka nyanda. Pokoknya kalau torang, ta pe anak kan terus diajar, ta pe cucu, untuk selalu bersyukur, nda usah mengeluh. Betul, betul. Apa yang torang nyanda ada, ih, kage ada. Kage ada. Nyanda, nyanda banya-banya, oto, nyanda. Nyanda. Maksudnya, apa yang torang perlukan? Iya, yang perlukan itu, ya, torang butuhkan, selalu ada, ada. Kong kita begini. Iyo, iyo, ta pe anak bilang, "Ma, komen kan ni Tuhan, tapi itu kan Mama bilang, serahkan pa Tuhan semua pasti." Ih, kage so datang. Amin. Itu torang yang tu harap, so ada. Dapat dari sini, dapat orang Dapat dari. Antar. Sini. Betul, betul, kembali. Sekali. Terjadi itu pa kita selalu. Jadi kita bilang, "Aduh, Tuhan baik, memang Tuhan selalu baik." Disediakan. Disediakan. Disediakan, nyanda kurang, nyanda lebe, selalu cukup. Saja, cukup. Luar biasa. Kalau torang pe keinginan ndak mau dapa. Amin. Kalau keinginan kan Ke belakang kok itu. Ingin ini, Ingin ini, ingin itu, banyak sekali. Aduh, susah. Mar kalau torang pe kebutuhan untuk hari ini jo torang so bersyukur. Butuh. Betul sekali. So ada tu torang mau makan, toh? So ada tu torang mau pake. So ada. Iyo, so ada doi oto for pi atau bensin. Doi untuk bensin, mau, iyo, iyo. Mau pi kerja, so bersyukur jo. Betul, betul. Nanti tu berkat itu Tuhan pe tahu. Luar biasa. Iyo. Betul, betul. Mar Itu torang mesti kasih kuat tu orang-orang. Karena banyak yang ada masalah. Iyo. Banyak yang pe bangun tidor so mulai bapikir, sudah bagini bagini, kadang so cari hal di rumah, bakalae, toh? Bagitu, toh? Pagi-pagi. Itu hari-hari bagitu, ta bilang, aduh, bagaimana kang? Iyo, mau bilang dia bagaimana? Ini cuaca pe cerah, cuaca pe bagus, semua, Cuaca pe bagus, kok masa pikiran kacau? Semua. Nah, mesti mau pancing sadiki lah ini, Tanta Tin, supaya ini matahari lebih Supaya matahari lebih bakaluar. Dia masih malu-malu pa tong dua. Betul, betul. Berarti matahari ini masih di bawah oba. Dia bilang, "Tamu kaluar atau nda?" Matahari panako. Mator orang Malandu. Iya, selamat pagi Betul. Yang badengar di radio kacil, radio besar, Besar, yang di badengar. RRI digital, di streaming. Kemudian yang badengar, batonton, tonton yang Anda dengar di YouTube RRI Manado, di TikTok, dan boleh juga dorang bagikan di FB kang. Betul sekali. Dan yang ada badengar di oto-oto di 90 4,5. Iya, di oto-oto. Di apa lagi? Yang Oh, iya. Mau salam yang ada di rumah. Yang ada di rumah, rumah tangga, rumah ndak ada tangga. Rumah makan. Rumah kopi pagi-pagi. Di rumah sakit. Yang hati sakit. Hati yang gembira adalah obat. Cepat sembuh. Semangat yang patah mengeringkan tulang. Tulang. Torang mau salam juga torang pe lansia. Oh iya, torang pe oma-oma deng opa-opa yang ada badengar Baober. Tanta-tanta, om-om, apa kabar? Nyong-nyong, nona-nona. Torang pe ade-ade juga. Semua. Ade-ade juga yang badengar Baober. Badengar, ada yang so di jalan mau ke sekolah, ada yang masih basiap-siap, toh. Ini kalau mau di jalan pigi sekolah so terlambat, soalnya so jam 7 lewat. Kalau dorang kadang TK deng PAUD dang. Oh, iya. Mar ada kalau di Miss, Miss ja badengar to dorang di bus. Dorang nanti maso sekolah sekitar jam 8. Oh, iyo, jam-jam 8 dorang. Kalau dorang ada jemputan. Dorang, iya, jemputan bus. Anak sekolah. Sekolah, bus. Lanjut. Bus sekolah yang kutunggu, kutunggu. Tiada yang datang. Lanjut. Belum kelar ini basapa-sapa. Mau salam juga torang pe pemerintah. Oke. Mulai dari pusat, Pak Presiden, Presiden, Wakil Presiden, kabinet. Semoga diberkati terus, diberikan hikmat, kesehatan, kekuatan. Amin. Toh? Kemampuan juga. Kemampuan untuk program-program yang ada, semua bisa berjalan dengan baik, toh? Untuk mensejahterakan. Seluruh rakyat Mensejahterakan seluruh rakyat Indonesia juga. Lanjut, torang pe kabinet Merah Putih, para menteri, wakil menteri, semua jajaran yang ada. Selamat pagi. Pagi, selamat pagi. Beraktivitas. Torang pe pemimpin daerah. Pemimpin daerah, ya, gubernur, wakil gubernur, siapa lagi, Arya? Torang pe bupati, wakil bupati di semua kabupaten. Wali kota, wakil wali kota. Betul sekali. Torang pe apa lagi? Kepala-kepala dinas. Kepala-kepala dinas, semua yang ada badengar, semua di kepala dinas, semua yang di kantor-kantor kedinasan ada badengar baober. Eh, jangan lupa, banyak, banyak sekali. Torang pe camat tuh. Oh iyo, Bapak Ibu Camat. Selamat pagi. Terus kemana lagi? Lurah, hukum tua. Lurah, hukum tua, pala, pala, meweteng, semua. Iya, semua ketua-ketua lingkungan, semua semoga berjalan dengan baik segala tugas-tugas. Toh? Betul sekali. Jangan lupa, jangan lupa, Arya. TNI Polri. Siap. TNI Polri, Angkatan Darat, selamat pagi. Laut, Udara, dan Kepolisian. Yang selalu siap 86 menjaga, terus. BUMN, pegawai swasta, buruh, apa, pedagang, toh, guru, dosen, dokter, nurse, perawat, semua, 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 torang mau salam, petani. Iyo, betul, yang ada badengar di kobong, iyo, semua, di tampa kerja. Sopir-sopir juga, betul. Torang mau salam yang badengar di oto. Banyak yang sekarang mau pi kerja, to? Baik dari Manado mau ke luar Manado. Apalagi jam-jam macet bagini. Apalagi jam-jam bagini. So lebe bagus dengar baober daripada stres. Biar so pastiu nanti jadi tatawa. Mana senyumnya? Atau mau bacerita deng di sebelah, mar baku mara, lebe bae dengar baober. Lebe bae dengar baober. Supaya tatawa sama-sama. Baku bae dia, eh. Eh, torang mau salam juga yang badengar di kobong katu, di pasar-pasar, pelabuhan, di pompa-pompa bensin. Selamat pagi semua yang mengawali hari dengan baober. Di bengkel-bengkel, di kantin-kantin pembangunan. Selamat pagi, hari ini tersedia sayur foki-foki santang dengan ikan garang. Eh, kita pe gereja Yobel lagi ada kantin pembangunan. Oh, iya. Ya, hari ini kolom lima. Oh, dorang tiga-tiga hari kolom lima. Semangat. Kalau kantin pembangunan kan banyak tuh. Ini kan awal tahun, banyak kegiatan-kegiatan tuh, HRG, HRG ini. Mar dorang ndak badiri di jalan, nyanda. Cuma di dalam halaman gereja. Sekarang so nyanda lei kwa tatin kan. Mar ada kita ada pi Langowan di jalan-jalan pe banyak. Masih banyak. Kalau torang terserah dong mau berhenti, kong mau kase, ndak apa-apa. Atau mau babli, banyak jualan-jualan, banyak pokoknya. Semangat semua, selamat pagi. Hei, jangan lupa, Arya, di kapal, di rompon, di rakit. Kalau nyanda ada WA, pa torang dong nak kirim, aduh. Bukan main. Padahal so bilang semua, toh? Semua pendengar tidak terkecuali. Semua pendengar yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu. Demikian syafaat kita hari ini. Sampai berjumpa, sampai bertemu kembali. Selamat berkarya. Belum. Eh, mar kita mau bilang pa ngana. Eh, ini rica ada nae, kang. Oh, iyo? Rica, rica, tomat. Belum pigi-pigi pasar lei. Iyo, ada nae. Kita nintau mar itu, tadengar presiden da bilang, pokoknya memasuki bulan puasa, harga pasti mo beking normal, to? Supaya kasihan tu sudara-sudara yang mo masuki bulan puasa, dorang pe mo blanja kase untuk mo sahur, mo buka puasa, itu harganya nae tinggi. Karena biasa, biasa. Kalau dekat-dekat bulan suci Ramadan, to. Deng bagini, biasanya hukum ekonomi, hukum pasar. Hukum pasar, betul. Apabila persediaan persediaan kurang, permintaan melebihi, maka harga akan naik. Pumpang ini harga. Kalau permintaan kurang kong persediaan banyak, maka dia akan murah. Dia akan normal, stabil. Sama deng apa? Sama deng nilam. Toh? Tanaman nilam. Dulu depe harga 2.300.000. Dia turung 2 juta, skarang so 1 juta lebih. Karna apa? Persediaan banyak, petani-petani so banyak batanang ini nilam. Jadi biasa. Jadi ibu-ibu rumah tangga, nda usah ja baveto kalo itu harga-harga nae. Ngoni kira lei sadap tu petani ja batanam. Iyo, tambah lei cuaca kasiang masih depe ekstrim-ekstrim ini kan, BMKG sempat kase tau. Jadi harga rica naik, yang penting itu ujang jangan turun terus. Aduh, iyo, iyo, iyo. Rupa ini kan pagi-pagi ya, biar cerah mar tetap ada awan lei, torang sadiki khawatir. Yang penting jangan khawatir. Iyo, jadi tetap fokus. Di Pasar Bersehati kata kalamaring, itu pantauan dari torang pe reporter RRI, 75.000 kata harga rica. Jadi kata dong bilang, bahkan kata ini mungkin mo naik di bulan puasa, mudah-mudahan nyanda naik. Ini sebenarnya dari ke 75.000 depe nae masih kecil, boleh mau dibilang. Kemudian bawang merah kita dari 35 jadi 44.000. Tomat, tomat dari 5.000 dia pigi ka 15.000. Aduh, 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 aduh. Aduh, yang penting ngana jang basombar di bawah pohong tomat to. Walau pa depe apa itu kalau di bawah pohong tomat. Dorang bilang, biar mahal yang penting ada. Daripada murah kong susah mo cari, to? Mo apa lei? Pengalaman tu gas-gas LPG. Biar 35 dong beli. Dong bilang daripada nyanda. Salah-salah, so ada rampa-rampa, samua so ada, ikang, kong nyanda mo masak. Itu lei. Akhirnya ngana pigi di bakar kayu api. Kong mo masa. Kong ngana tiop-tiop jadi tua ngana. So setengah mati lei cari kayu api skarang. Iyo, skarang lei nyanda gampang. Jadi, ya so bagitu. Dong bilang, hukum pasar, hukum ekonomi. Jadi nyanda dang tu jaga kase nae sepihak, nyanda, nyanda seperti itu. Kadang kan torang bawa pikir. Kemudian, kita mo bilang, Arya, ini Satuan Polairud Polresta Manado, dang. Dorang ada selalu meningkatkan ini kesiapan menjaga keamanan wilayah perairan. Kalau Polairud kan perairan. Oh, oke, siap. Iyo, tambah lei cuaca katu bagini. Ini iyo bagian dari upaya ini, kata dorang pe personil Satpolairud ini, dorang ada cek-cek, ada periksa-periksa itu kapal-kapal patroli untuk supaya dorang pastikan bahwa kesiapan operasional untuk mendukung tugas pengamanan di perairan, khususnya di Manado, dang. Oke, siap. Jadi dorang periksa itu mesin-mesin, peralatan, kelengkapan, semua supaya itu berjalan dengan lancar, toh. Ah, itu. Jadi ini Pak Kretsman Mulalinda, ya kok fans sekali Baober lagi. Oh, iya, iya. Kasat Polairud itu Polresta Manado, dia bilang ini kegiatan ini dong lakukan secara rutin. Jadi sering, dang. Untuk supaya pastikan bahwa ini kapal patroli ini dalam kondisi prima saat dorang mau gunakan pengawasan. Betul, betul. Mantap, mantap. Begitu. Mantap. Iyo, semangat. Jadi begitu. Tapi Arya, torang pe topik hari ini, Oh, apa? Torang pe topik hari ini tentang UMKM. UMKM. Ini ada di sini, ada depe, sabantar Jian mau dialog, Jian mau dialog, Jian mau bawa dialog, depe topik sabantar ini tentang apa, UMKM sangat, apa, nak tabuka ini. Oh, sementara, sementara. Ya awas, nyanda pasang depe itu. Jadi, apa, bicara UMKM itu, toh? Itu Oh, ini bijak merencanakan dan mengelola keuangan. Bukan ini, ini. Ini, ini, ini. Iya. Bijak mengelola. Eh, salah. Salah itu, Arya. Dia UMKM, Arya. Di sini, sto. Sabantar. Sebentar. Jadi, pokoknya iyo, nya usah, tetap dengar-dengar jo Pro 1. Jadi sabantar ada Forum Kawanua terkait dengan topik, torang pe topik hari ini. Dan mudah-mudahan, pokoknya ngoni jangan batanya pa Arya deng tim, cukup saja ngoni kase masukan deng komentar dan saran untuk torang pe topik ataupun ada hal lain. UMKM penggerak ekonomi daerah, depe topik. UMKM, oh iyo, betul, ini. UMKM penggerak. Nah, bagian so kiri. Iya, UMKM penggerak ekonomi daerah. Jian, Arya salah buka tu flyer itu. Dia buka flyer yang tahun pakahia. Aduh, aduh, aduh. Jadi UMKM atau UMKM. Usaha Mikro Kecil dan Menengah. Menengah. Jadi dia berperan sebagai penggerak ekonomi daerah, toh? Betul sekali. Karena Menciptakan lapangan kerja, meningkatkan pendapatan, memberdayakan masyarakat. Jadi peran UMKM dalam perekonomian daerah, biasanya kalau dorang buka kan usaha begitu. Iya, iya, iya. Oh, berarti dorang menciptakan lapangan. Lapangan kerja baru. Pekerjaan. Kemudian berarti itu pengangguran kan semakin berkurang. Semakin berkurang, betul. Kemudian meningkatkan pendapatan per kapita, memberdayakan masyarakat, kemudian meratakan perekonomian di antara rakyat kecil. Betul sekali. Tambah le katu sekarang kan banyak-banyak tu orang banyak. So buka-buka yang usaha-usaha UMKM. Anak muda le, aduh, apalagi. Oh, banyak. Jadi menjadi juga penopang utama untuk perekonomian masyarakat. Betul sekali. Toh? Karena katu le, pemerintah kan support bagus le ini kalau misalnya ada orang mau buka UMKM. Aduh, pokoknya didukung. Didukung. Karena apa? Ada modal yang dorang mau kase pinjam, toh? Betul sekali, betul. Untuk Buka usaha. Mar biasanya usaha itu, itu modal itu, KUR itu, dorang kase itu kalau ngana pe usaha so bajalang biasa. So bajalang. Kalau baru mau mulai, belum. Jadi mulai dengan modal sendiri dulu, setelah dapa lia so berkembang, baru no dapa ngana boleh, apa, minta dang, maksudnya pinjam dang. Iya, iya. Di sisi lain le katu, tetap torang boleh, pemerintah menyediakan wadah for Wadah. Torang mo iko depe workshop kah, depe pelatihan kah? Ada pelatihan, Iya, pelatihan, pelatihan khusus untuk pemula dan juga yang baru Jadi mau kan tuh start. Ini apa, dampak dari UMKM terhadap pencipta lapangan kerja, misalnya dalam perekonomian di satu daerah misalnya, toh. Oke. Jadi UMKM ini memainkan peran penting, sangat penting dalam menciptakan lapangan kerja, memberikan peluang kerja kepada masyarakat. Misalnya di sekitar situ jo, toh. Jadi mengurangi tingkat apa, kemiskinan, kemudian dapat meningkatkan kesejahteraan sosial. Betul sekali. Banyak dekat tuh. Jadi, Jangan pandang enteng tuh UMKM-UMKM yang cuma dong bilang yang kecil-kecil. Tapi kalau dia lancar, toh, apalagi so main di sekarang daerah digital, di online, bajual online. Betul, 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 betul. Toh. Sekarang kan sudah pasar online, toko online, Kong depe apotek online. So ada. Kong depe pengiriman bukan cuma aja sampe di luar kota, bu, sampe luar negeri le. Luar negeri lagi toh. Jadi kan tuh apa sebenarnya ini buka peluang untuk masyarakat yang kalau dong bilang, "Oh, kita kok ndak ada kerja." Aduh, buka, ngana harus buka tuh pikiran begini. Iya, iya. Apa kang, yang maksudnya kita pe kreativitas apa toh? Betul sekali. Supaya kita boleh menciptakan ini usaha ini, UMKM ini bagitu. Tetap sama, musti mulai dari diri sendiri. Dari torang pe diri sandiri bagimana. Kalo so ada niat, nyanda usah lama-lama, langsung start. Nyanda usah. Kalo misalnya so ada ide, so ada modal kong, perlu nyanda perlu mo. Jangan usah modal besar-besar dulu. Iyo. Toh? Karna kalo ngana mo usaha kong modal musti ngana mo sewa tampa dulu. Toh? Ngana mo sewa tampa. Belum ngana mo apa, mo renovasi atau ngana mo bli de pe alat-alat. Jadi untuk sementara biar di rumah juga. Di rumah. Banyak orang yang mo usaha dari rumah. Banyak pelaku-pelaku UMKM yang baru mulai kong start dari rumah. Bahkan yang so start deng tahun-tahun kong masih stay di rumah le banyak. Di rumah ada banyak. Banyak. Jadi tergantung torang katu mo bagimana tu usaha. Namanya usaha kong nyanda ada tu pe buka kong langsung rame. Iyo, betul, betul. Nda, pelan-pelan dulu lama-lama. Jalani jo dulu. Cuma itu kong de pe rahasia apa? Kalopun ngana misalnya bajual makanan toh, kalo de pe ukuran so bagitu bagitu, jang ngana serta orang makan ngana se kurang de pe porsi toh. Iya, iya. Kemudian de pe rasa, de pe rasa itu jangan tako-tako bumbu. Iya, betul, betul. Jadi kalo umpama de pe rasa, misalnya ngana datang area, ngana so satu minggu ngana bale-bale di situ, ngana pe datang ulang, de pe rasa kapa so nyanda enak no. Ngana so mo bapindah di tampa laeng. Iya, iya. Jadi pertahankan tu de pe rasa. Konsisten. Harus bagitu. Betul sekali. Mar biasanya kita jangan taru kira, kalo di rumah-rumah makan besar dang, de pe tergantung de pe koki. Itu de pe koki itu, kalo umpama dia so jago, ada yang mo menawarkan pa dia. Dong mo cari kong bagini. Ngana pe gaji di situ berapa? 3 juta. Ngana suka pa ta pe rumah makan, de pe 5 juta. Aduh. Serta ngana pigi di rumah makan yang itu, de pe rasa kapa so laeng, so laeng de pe koki. Biasanya jangan So laeng de pe koki. taru kira. Aduh, aduh. Jadi seperti itu. Mar memang katu persaingan le tetap ada. Persaingan itu tetap ada. Jadi kong sebenarnya ngana yang punya, banyak kan yang punya usaha dia mo masa sendiri. Karena apa? Kalo dia sendiri yang mo masa, nda akan tergantikan, de pe rasa nda akan berubah. Jadi nda tako-tako ini orang babli mo lari. Sama deng kita kalo cake coklat ta beking toh. Dong bilang ada yang ta ja sambunyi, nyanda, ta ja kase tu resep, ngoni mo minta napa. Toh? Biar ta ja jual. Mar kapa nda jadi sama deng ngana? Stau le. Stau le. Mungkin beda tangan. Tangan dan feeling. Iya, betul, betul. Betul, betul. Kong kita ja bilang pa dorang, kita kong ja beking, kita pe cake ini beking deng hati dan perasaan. Kalo tu laeng? Dulu mantan wali kota Pak Vicky Lumentut dia bilang bagini, betul, waktu dia datang di sini kong makan ta pe cake coklat toh. Kiapa ini kukis pe enak skali toh. Iyo Pak, karena kita coba baku sedu, ta da beking deng hati dan perasaan. Kong dia bilang, betul di Jepang ka di mana ada kata itu dong bilang itu bunga hati ka apa. Jadi dengan hati no dong da tanang itu, kong dia bertumbuh seperti itu. Sampe de pe buah enak bagitu. Memang kata. Jadi kan tu dia bilang ta pertahankan de pe rasa. Toh? De pe inti konsistensi. Musti kalo so bagitu, so rasa enak, so bagitu terus-terus. Bagitu terus, jangan Kalo katu mo ada masukan dari orang lain, Nyanda apa-apa. Nyanda apa-apa. So itu kan kalo ada yang usaha-usaha rumah makan atau apa, dorang taru kotak saran. Oh iya, betul. Betul, betul. Dan kase tinggal saran. Oh, kita pernah no bagini, coba apa, tu pelayan senyum-senyum sadiki. Kita pernah tulis no bagitu, tu pelayan senyum-senyum sadiki kwa. Supaya orang pe muka jaga stres sadiki. Iyo, kita le pernah tulis bagitu tadi. Bagitu? Iyo, betul. Tu pelayan. Kemudian jangan terlalu lama tu pesanan mo datang. Mo datang, iya, iya. Nah, karena orang pasti itu toh, mar kalo capat orang, aduh sadap di situ. Ngana pe dudu nal. Ini so makan, so pesan itu pisang goreng nyanda kelar-kelar. Sampe so kanyang, makanan belum datang. So lama le, kong tu orang da baantar pe muka nyanda tere kamari. Karena itu menunjang toh, maksudnya. Menunjang, itu de pe istilah pe usaha. Kenyamanan for customer. Karena nah, ini kan persaingan banyak. Nah, jadi ngana mo beking senyaman mungkin. Ngana mo beking enak-enak, ngana mo beking ngana pe pelayanan bagus, orang akan bale-bale pa ngana. Biar ngana pe tampa di huk dong cari ye, dong cari. Mungkin yang dorang rasa detail kecil mar dorang cuma, "Oh, kase biar jo." Nah, ini justru panting-panting bagini. Jangan. Jadi, yang gampang sekali tu. Ngana mo buka usaha itu ada banyak tu de pe trik-trik, de pe persyaratan yang supaya orang bisa, pokoknya terus-terus dang mo datang bli pa ngana. Betul sekali. Torang le, kita deng tape teman-teman pernah waktu torang jaga kuliah, waktu kuliah kan jaga bikin-bikin tugas biasa, cari-cari kafe. Oh iyo. Cari-cari kafe. Torang pigi di satu tampa yang torang so kalo mo hitung baru tiga kali pigi ini, Tante Tin. Tiga kali toh? Pigi. Torang selama torang pigi masih aman-aman katu. Tiap kali pigi de pe wifi lancar. Kong de pe kali ketiga tu torang da pigi. Kong torang minta de pe, satu kali dorang pe password wifi dong ganti. Kong torang mo minta ulang. Dorang so nyanda kase. Oh, so nyanda kase. De pe berikut torang. So nimau no pi situ. Iyo, torang cek itu sebenarnya banyak dang tampa. Cuma di situ torang rasa nyaman. So rasa nyaman. Cuma karena. Itu no tadi tu hal kecil yang mungkin dorang rasa sepele. Hal kecil, betul. Padahal itu kan dorang bale karena itu. Iyo, padahal, Kita le begitu, pernah bawa tamu. Kita so sekitar tiga kali makan di rumah makan seputaran ini, Tikala sini. Kong dia bawa tamu. Aduh, baru jam 11, toh? Jam 11 pesan ini nda ada, pesan itu nda ada. Kong kita, kong apa tu ada? Kong serta pesan kamari lama sekali baru datang. Kita bilang, "Aduh, so nyanda akan mo ulang." Bukan kedua kali, so berapa kali. So berapa no? Kali, so berapa kali. So nyanda akan mo ulang. Kan bikin malu tamu dari luar da bawa. Betul, betul. Kong dia minta ini nda ada, minta itu nda. Maksudnya, Apa tu ada, dang? Iyo, maksudnya jangan tulis di situ, dang, toh? Kalo nyanda ada, jangan tulis. Masa baru jam begitu mo bilang so abis? Itu le, maksudnya kalo le mo bilang menu utama kong nyanda ada. Jadi itu antara lain untuk supaya itu usaha tetap bertahan. Ini katu Arya deng Tante Tin pe masukan. Iya, torang pe masukan. Torang pe masukan. Pa pengusaha-pengusaha, torang pe masukan ini, betul. Karena katu sebenarnya ada benarnya juga tu dorang bilang pembeli adalah raja. Pembeli ada raja. Kadang raja minum cendol. Kadang raja naik bus. Toh, cerita itu dang. Memang pembeli itu adalah raja. Tamu itu adalah raja. Jadi torang harus layani baik-baik. Jadi itu ada kan kebijakan-kebijakan pemerintah untuk mendukung usaha mikro kecil dan menengah Oh, banyak. UMKM. Misalnya akses keuangan yang tadi bilang tadi toh. Bantuan. Akses keuangan adalah salah satu tantangan terbesar yang dihadapi oleh UMKM. Karena itu kan modal. Biasa jadi dorang mo buka lebih besar, tapi modal nda cukup, bertahan di bagitu. Kemudian harus ada sama deng Arya bilang tadi, pelatihan, pengembangan kapasitas itu harus ada. Kemudian apa? Digitalisasi UMKM juga toh? Betul, karena ini era digital. Sekarang so di era teknologi berkembang digital. Deng de pe kancang-kancang. Kemudian ada regulasi dan perlindungan usaha, itu juga harus ada. Karena apa? Ini sektor usaha mikro kecil menengah UMKM ini adalah menjadi tulang punggung perekonomian di Indonesia. Karena lebih dari 99 persen dari unit usaha di Indonesia merupakan pelaku usaha mikro itu. Oh, betul sekali. Jadi katu pendapatan PAD dari apa, daerah atau negara itu kan itu dapat dari ini usaha-usaha mikro ini, toh, UMKM, kebanyakan. Betul, betul. Jadi melalui ini katu bagaimana peran misalnya generasi muda rupa ngoni Arya toh dalam menggerakkan ini UMKM misalnya hanya di lokal di sekitar dekat-dekat deng torang itu. Begitu. Atau di dekat-dekat pa ngoni dang. Misalnya di kampung dang toh. Jadi melalui inovasi, kemudian manfaatkan itu teknologi ini. Nah, ini de pe inti ini. Digitalisasi. Iyo, kemudian harus ada pendampingan. Ah, itu Kemudian kemitraan dan kesadaran di lingkungan. Betul sekali. Jadi generasi muda ta lia banyak yang buka-buka usaha sendiri. Tu di Megamas sana, dorang buka-buka tu di oto-oto dang itu. Duh, banyak sekali usaha dorang. Pe usaha itu semua. Bersaing sehat katu. Semua ada de pe, tiap-tiap tenan ada de pe ciri khas sendiri, ada ciri khas sendiri. Iya, betul. Jadi harus ada daya tarik masing-masing toh, supaya kan, oh kita suka ini no. Kiapa dang? Oh ini kong dorang pe cara melayani bagini bagini. Torang, kita pernah lagi di Megamas, torang pesan mie, aduh nda lama dong bawa. Ya, jadi enak dang. Nda terlalu lama batunggu, so bacarita pe lama, carita so abis nda kelar-kelar. Karena kan tu lain kali ada tu, bukan ada. Semua orang cari tampa makan karena dorang lapar. Oh iya dong. Jadi kong lama ada keluar, kong lama-lama keluar. Nah, itu, betul. Jadi itu, oke. Torang mo dengar informasi dulu, kemudian Arya dan Tin mo baca itu komentar saran di SMS, WA di 082195835080. Boleh juga di Di YouTube. Di YouTube RRI Manado, Di live. Di TikTok. Betul sekali. Apa kita de pe topik tadi, Arya? UMKM menunjang perekonomian. Perekonomian. Satu daerah atau apa ya? De pe judul yang lengkap UMKM Yang lengkap. Penggerak Ekonomi Daerah. penggerak ekonomi daerah. UMKM. Oke. Penggerak ekonomi daerah. Kalau ngoni mau kasih masukan, saran, silakan. Tapi jangan ngoni bertanya. Tanya saja pada rumput yang bergoyang. Depe pertanyaan nanti sebentar. Nanti sebentar di forum Kawanua. Betul sekali. Oke. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya. Ya, Halo RRI. Ini semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado di acara Baober. Selamat pagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia menonton dan mendengar acara Ba pagi. Ober. Jadi torang pe topik hari ini UMKM Penggerak Ekonomi Daerah. Nah, jadi silakan Anda berkomentar, saran, masukan, dan jangan bertanya. Jangan bertanya. Tanyakan Pada rumput yang bergoyang. Kalau rumputnya nda bergoyang dang, Tante Tin, Jangan usah tanya, berarti dia marah-marah. Ngoni jo yang bagoyang. Baca jo WA. Oke, Tara mau ini udah gabung nih dari torang baru buka ini dari jam 7. Selamat pagi. Pagi. Tapi juga. Mohon maaf, di luar topik, ini untuk Pemkot Tomohon. Kalau punya hati nurani, bayar jo nakon tenaga kontrak kang ini pe gaji bulan Desember 2024. Dari nakon yang terzolimi. Aduh. Nah, mudah-mudahan kalau so lantik tu depe wali kota deng wakil wali kota so mo ada pencerahan. So mo ada pencerahan. Karena ini kote dia sounding terus ya. Iya, bukan main. Tanggal 20 mungkin dorang lantik kang. Betul sekali. Mudah-mudahan katu so maso tu yang dong pe gaji belum bayar. Siap. So maso di anggaran 2025, toh. Amin. Mudah-mudahan. Lanjut. Ini tunggu. Oh, ada? Di YouTube, di YouTube. Oke. Dari Elton Sukiman. Selamat pagi, Tante Tin dengan Arya. Pagi. Kita pertama dengar Baober karena kita pe oma yang selalu dengar waktu dia masih sehat sampe saki berat. Sekarang oma baru meninggal. Makase so menjadi teman for oma selama ini, kasiang. Aduh. Aduh, terharu. Iyo, terharu. pagi-pagi. Kita badiri nyawa. Turut berduka cita ne. Jadi fans, takurang to fans Baober satu. Iya, berarti, katu. Ya. Betul, betul, betul. Iya, turut berduka cita. Turut berduka cita. Lanjut. Ya. Torang lanjut dari WhatsApp. Selamat pagi, shalom. Yo. Tetap semangat, tim Baober, Tante Tin, dan Arya. Kapataran Lembean Timur menyapa dari Robi Tangkilisan. Sampai saat ini kita merasakan itu kemudahan lewat pelaku-pelaku UMKM. Misalnya, makanan gampang didapat kalau so nimau memasak di rumah. Dan juga kebutuhan keluarga lainnya, apalagi tinggal pesan, tunggu jo di rumah, dorang antar. UMKM penggerak ekonomi Sulut, mantap. Makasih Tante Tin dan Arya, kru RRI Pro 1 Manado, RRI jaya terus di udara. Sekali di udara, tetap di udara. Betul sekali. Ini kan tu jadi salah satu kemudahan for samua orang. Untuk semua. Kalau misalnya kalau ada malas karena mau keluar, iya, malas karena mau masak. Ada tu kan tu ibu-ibu rumah tangga yang memang so nyanda waktu for mau masak karena dari pagi langsung online terus. Karena jaga anak, karena jaga anak. Oh, takira karena online terus. Karena jaga anak jadi kurang apa-apa pesan. Karena kan sekarang lagi tu di Facebook banyak tu yang so biking-biking grup. Jadi kurang baku-baku koordinasi. Baku koordinasi. Oh, lihat. Sapa ini yang ada update, sapa yang ada update, kurang beli di situ. Luar biasa. Ini Greta Yakob. Waduh. Eh, sapa itu? Eh? Selamat pagi, selamat hari Selasa, Tante Tin deng Arya. Selamat pagi. Kita le pe ceria sekali. Oh iya, no. Oh, mesti ceria. Ya, kita dengar Baober, dia le jadi ceria. Mau dikira kwa. Betul sekali. Ada le, Tin? Lanjut. Lanjut. Masih dari WhatsApp. Selamat pagi, Shalom, Baober. Cuma mau saya bilang, Tomohon saat ini cuaca ekstrim. Hati-hati yang beraktivitas di jalan, pasti jalan licin. Dari Opa Ojek Kayawu, Tomohon, God bless you. Betul, hati-hati di jalan. Hati-hati di jalan. Biar katu di Kota Manado dan sekitarnya ini jalan licin karena tiap hari ada ujang. Seperti yang torang lia, walaupun nyanda ada ujang, jalan itu masih cenderung licin. Kadang torang lia itu cuma ada air tergenang, padahal itu lobang. Lobang. Nah, toh? Bahaya skali. Jadi harus menghindar dari situ. Hati-hati, tetap waspada. Yang pasti kalo ada di jalang, di bawa motor, bawa oto, tu pikiran nda usah di tampa lain. Di tampa lain. Fokus, fokus. Mesti fokus. Ini di YouTube. Oke. Dari Meiti Sudirman. Selamat pagi, Baober. Kita so ada usaha. Kita mau tanya, so bilang jang tanya. Bagaimana mau beking surat supaya ada label? Karena mau kase maso di supermarket deng Indomaret deng Alfa, deng pokoknya di supermarket. Jadi bagaimana? Oh, tanya dulu di, mungkin izin, izin de pe usaha. Perusahaan, de pe usaha, de pe, mungkin de pe produk makanan dia mo taro jual dang. Sama deng kita Dapur Tin Baober. Mo tempel dang di situ. Misalnya mau jual di di supermarket, minimarket. Dia kase maso. Mungkin boleh langsung bertanya di toko pa dorang. De pe prosedur bagaimana? Izin usaha, no, itu, karena mungkin itu jadi kebijakan perusahaan, kan? Atau di BPOM, kang. Kalau dia, itu lagi masih maso di de pe salah satu syarat. Iya, syarat. Dia mesti lolos BPOM, baru boleh cari di Google, jadi jual belikan. Boleh kwa cara mo. De pe langsung. Atau batanya jo no langsung pa de pe orang-orang. Dia jawab samua. Iyo sih, betul betul. Kalo Arya deng Tin nda tau samua. Atau ada yang tau, tolong jawab akang kasiang. Atau bagaimana dia mo beking sebelum jual beli supaya ada produk, Arya deng Tante Tin coba dulu, bagaimana? Iya, coba kirim kamari, tong mo rasa dulu. Lanjut, lanjut. Dari WhatsApp. Selamat pagi Manado, pagi hari ini Baober, Ibu Tin, dan Arya. Cuaca masih mendung, semoga UMKM bisa semakin membantu meningkatkan perekonomian masyarakat. Terima kasih dari Seska di Minahasa Utara. Terima kasih, Seska. Lanjut. Lanjut, masih dari WhatsApp. Selamat pagi, Baober, Tante Tin, deng keponakan Om Utu. Salam sehat selalu, cuaca di Kota Bitung lagi malo-malo. Oh, sama, di Kota Manado. Sama, di sini juga, karena dia pangmalo. Iyo, malo-malo mo batunjung alias mendung. Tante Tin deng Arya belum pancing kwa tu matahari. Ah, sudah no, tong so pancing tadi. Mengenai UMKM, torang masyarakat harus pergunakan usaha itu supaya bisa merasakan hasilnya dan memberi kesempatan supaya torang berusaha memajukan UMKM itu dengan sebaik-baiknya supaya bisa menghasilkan daya saling yang ideal. Bagitu jo Baober, Tante Tin. Oh, daya saing yang ideal. Bagitu jo. Saing yang ideal. Tante Tin, Baober, nyong ganteng. Makase, selamat pagi dari Fatmawati di Kota Bitung. Terima kasih. Oke. Ada le? Masih dari Bitung. Selamat pagi Baober, secerah suasana Tante Tin deng Arya. Cuma mau info bagi jemaat GMIM Nafiri Bitung, kolom 1 sampe 33. Jang lupa ni mampir di kantin H2RG, tersedia berbagai menu kuliner. Oh, itu le cari dana. Ini le UMKM le ini. Ah, UMKM lagi ini. Jang lupa kalo Tante Tin deng Arya ada waktu pasiar di Bitung. Salam sehat dari Makang gratis atau bayar? Mar kalo cari dana pasti bayar. Iyo, kalo bayar nyanda modal ni dari Manado ini ka Bitung. Aduh. Kalo katu ka Bitung jang lupa singgah. Kalo ka Bitung siap. Ada le. Oke, torang lanjut. Dari Niko Minsel, terkadang pelayan Iyo, de pe owner terlambat kase gaji. Iyo, terlambat kase gaji. Kong de pe owner pangmara, dorang le jadi pangmara. Jadi inti bagini, sama deng Tante Tin jaga kase tau, jaga kase inga, bekerja itu dengan hati. Dengan hati. Bagitu. Mencintai itu pekerjaan. Iyo, jadi biar gaji Kalo ngana mencintai, iyo biar jo. Anggap dia itu tabungan. Iyo. Itu kan tu mesti. Jadi ngana harus mencintai ngana pe pekerjaan. Betul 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 betul. Mar katu kalo so 2 bulan nyanda cair-cair. Iyo le, kong tu keluarga kasiang. Iyo katu, betul betul betul. Lanjut, masih dari WhatsApp. Selamat pagi Tante Tin, Pagi juga. Om Utu. Juga para pelaku UMKM, selamat pagi dan semuanya. Harapan lebih giat, walaupun mau bersaing namun jadilah pesaing yang sehat. Bukan cuma hebat, ingat-ingat, rezeki ndak mau lari kemana. Iya. Kalau itu sudah bagian. Kalau so ngana pe berkat, ngana akan dapat. Betul sekali. Jaga baku hormat dengan lingkungan dan langganan. Hidup sederhana juga anggaran itu modalnya tidak mau menurun, namun bertambah makmur ekonominya. Makasih, salam dari Meci. Selamat pagi Meci, terima kasih. Iyo, Meci pendengar setia kece. Iyo, luar biasa. Meci bilang boleh kok minta jadwal Baober. Mari jo. Untuk sementara kalau ada Arya deng Mike yang dinas karena dorang penyiar keciang. Jadi Tin cuma jaga tangka pa dorang. Nanti minggu depan hari Senin Om Utu so mulai Baober. Iya betul. Lanjut. Selamat pagi Tante Tin dan Bung Arya. UMKM sangat berdampak untuk peningkatan pertumbuhan ekonomi suatu daerah. Torang bersyukur, torang pe pemerintah sangat memperhatikan UMKM daerah, sehingga pengembangan UMKM daerah masuk dalam prioritas nasional yang harus diperhatikan pemerintah pusat dan daerah dengan segala program dan kegiatan yang disiapkan diharapkan UMKM daerah pun semakin berkembang lebih baik. Dari Ibu G di Tondano. Iya. Selamat pagi Tondano. Tondano, bagaimana cuaca? Tondano luar biasa. Lanjut, selamat pagi Baober, Tante Tin dan Nyong Arya, dan semua fans Baober dimanapun berada. Dari Airmadidi, ada Jedi. Benar sekali yang Tante Tin dan Nyong Arya sampaikan tadi. Kualitas SDM harus diperhatikan. Pelayan atau sales banyak kali melayani konsumen dengan muka muskena. Muka maskena. Aduh, bahasa tahun berapa ini? Tidak ramah, asal-asalan, tidak benar-benar menguasai produk yang dijual. Nah, ini juga jadi salah satu hal yang mesti semua pelayan pahami. Mesti kuasai depe produk yang dorang jual, iya, karena supaya dong tahu kalau dapa tanya mau tanya-tanya, ini da pake coklat dari mana? Sudah? Pelayan tahu, masih ada. Penjual harus memperhatikan sebab hospitality nomor satu. Ada pelayan yang hobi liatin konsumen dari ujung rambut hingga ujung kaki sambil bisik-bisik. Nah, ini lagi mengganggu kenyamanan. Nanti Nanti juga bakarlota kelar kerja, iya, jangan di depan konsumen. Kalau SDM-nya kualitas rendah, biar le tu barang bagus sekali, UMKM ndak akan laku, iya. Tidak akan maju. Itu jo kang. Oke. Makasih Tante Tin deng Nyong Arya. Jaya di udara. Di TikTok, Jeffrey P. Selamat pagi Tante Tin dan Arya. Pagi. Salam dari Tahuna. Oke. Info cuaca Tahuna mendung tebal sama. Berarti sama. Ini le mendung tebal. Mar nda setebal kita pe alis to. Aduh. Selamat pagi Baober, selamat pagi Tante Tin dan Bro Arya. Saya pelaku usaha mikro yaitu RM, rumah makan. Usul pemerintah untuk mengontrol harga-harga bahan baku yang terus naik dan tolong diterapkan ulang timbangan-timbangan ruci di pasar. Aduh, pasar, ada iya. Le kang. Nah, ditunggu Tante Tin dan Bro Arya datang menikmati sajian kami ni di Mi Baken, dijamin puas. Di mana itu, dang? Jermon di Bitung. Oh, ada semua ada. Dorang ja tawarkan di Bitung semua, no. Aduh, aduh, ada. Ada tu kantin apa? Iyo. Ibu Mei di Bitung, ya di Bitung lagi. Nanti jo Tante Tin yang ada. Yang ada rumah makan di mana dong taku mau tawarkan pa torang, dong so tau mau pigi. Kalau ada waktu kalau ke Bitung, iyo, kurang share loc. Betul sekali. Ini di TikTok dari Gelo. Pagi. Selamat pagi Arya dan Tante Tin. Salam-salam dari Tomohon. Baombong kata. Oh iyo. Lumayan. Lanjut. Siap. Shalom, selamat pagi Baober. Ada Mila di Tondano. Cuma mau bilang untuk ja bausaha di rumah-rumah makang, usahakan ja taru tu menu. Deng tu ba makang biasakan tanya harga dulu baru makang supaya abis makang, ndak babafeto karena harga ndak sesuai dengan apa yang dimakan. So itu kan tu di daftar menu harus taru depe harga. Nah, soalnya kata ada beberapa rumah makan yang nyanda lepas menu. Nyanda ja taru, iyo betul. Sebenarnya musti rumah makan apapun harus ada depe daftar menu. Iyo, supaya orang mau pesan nyanda takut-takut. Iyo, katu. Nah. Oh, da pesan nasi goreng kamari da harap-harap 20 ribu, kong 98. Tuang hari. Ini pulang batola motor. So dapa beras satu karung itu. Ini di YouTube, Yulita Rompas. Selamat pagi Tante Tin deng Nyong Arya. Pagi. Semangat Baober, cuaca di Tondano somu-somu. Jang lupa Nyong Arya, kalo ada waktu pasiar-pasiar di Tondano, kata. Ih, jatuh ka Tondano. Heeh. Biasa. Cuma Arya yang suruh pigi, kita Cuma Arya. Lanjut. Selamat pagi Baober, Sis Tin deng Bro Arya. Cuma mau bilang, kapan tu makang gratis belum sampe sini dang? UMKM jaya terus. Bertahap, say. Deng cuma anak sekolah kan? Iyo. Ini dari Aprilia di YouTube ini. Pagi Tante Tin deng Nyong, Nyong sapa kote tu nama? Nyong Arya. Nyong Arya. Kamu nanya. Kamu nanya. Tetap semangat bagi semua pelaku usaha. Tidak akan tertukar berkat yang dari Tuhan, kata. Amin. Selamat pagi, Om Arya deng Tante Tin. Dari Frans di Dewan. Kalau sekarang so pe banyak tu rumah-rumah makan. Apa? Deng rumah kopi. Kalau ada yang minat, buka akang di dekat kita pe kantor di Ring Road. GPI, Kantor Dewan Manado. Oh, baru resmikan itu. Mungkin Om Arya, Dewan baru. Iyo, mungkin Om Arya atau Tante Tin ada rencana mau buka usaha sto, kong apa kabar deng Om Utu? So bae-bae dang, ini Om Utu punya kesehatan. Jangan lupa Om Utu. Om Utu so sehat, baru-baru ada hari jadi. Salam kata, salam hormat. Baru-baru ada hari jadi Om Utu. Oke. Kita lanjut lagi, masih dari WhatsApp. Selamat pagi, Baober, Tante Tin, deng Arya Kamandanu. Aduh, bagus ya itu kata. Kita dukung UMKM, mar boleh ndak pengelola Malalayang Beach Walk, khususnya Camat Malalayang, kalau jaga kasih izin tu penjual, jaga lia tu estetika. Soalnya tu sabua jaga bajual akang so dapa lia rupa kumuh. Karena ada tampa-tampa spot foto, dorang so pake bajual akang, deng pemerintah jangan cuma cari depe doi, mar lia akang depe pemandangan supaya bagus jaga lia. Salam sehat, ada Maksi di Taas. Iyo, katu. Ini musti diperhatikan. Iyo, ditata dengan bagus to, supaya sadap mo lia to, depe lokasi-lokasi itu. Sampe sekarang katu masih banya tu jaga pigi-pigi di Malalayang Beach Walk, masih banya tu jaga bakomen. Karena nyanda bayar di situ, tampa wisata nda bayar to. Iyo, kalau maso. Betul, betul. Yang bayar kalau ngana makang. Kalau mo makang, ngana minum. Lanjut, selamat pagi Baober, UMKM lebih mantap, perlu ada kontrol dari yang berwenang menyangkut pemetaan, agar lebih baik untuk kembangkan ekonomi masyarakat. Tante Tin dan Arya tetap semangat, lebih heboh lagi. Terima kasih Ibu Mani, Mokupa Tombariri. Iya. Siap. Tetap semangat. Masih ada lagi. SMS. Ini SMS, ini so ada beberapa ba antri ini di SMS. Oke, Tante Tin, Baober, dan Arya, Tomohon mendung. Jokowi yang tersisa dari Valentine Day. Mama pesan pa dia pe anak cewe, hati-hati dengan coklat. Apalagi coklat promo, karena mama ini korban dari coklat yang Mama da kase karena dapa gate, makase. Aduh, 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 aduh. Ada, oh sudah, di SMS cuma itu. Memang katu begitu, noh. Memang seberpengaruh itu UMKM untuk ekonomi daerah. Yang paling pasti sama deng Tante Tin deng Arya so bilang tadi, pemerintah-pemerintah selalu kase wadah for semua yang mau buka, mulai UMKM. Yang berusaha, untuk dia kembangkan depe usaha. Supaya istilahnya nyanda berhenti. Kalau dong bilang, "Aduh, kita kok pasti mau usaha, kita jual ini, dia jual ini." Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Di pasar saja baku sebelah. Iya, betul, betul. Bajual sayur, rica, tomat baku sebelah, aslinya nggak masalah. Tergantung ngana pe mujur, no? Tergantung ngana pe mujur. Ini di TikTok, aduh, bahasa apa ini? Selamat pagi, Tante Tin deng Arya, salam dari Airmadidi, mendung. Ngana pe nama ada tulis bagitu, tadi tau baca itu. Bahasa Korea, aduh. Korea. Kecuali kita orang Korea. Annyeonghaseyo. Sama deng Tante Tin so bilang le tadi, yang penting kalau misalnya mau buka usaha, kalau misalnya di era-era begini kan, mau bilang orang-orang tako bersaing, mesti ada ciri khas. Iya, harus ada. Mesti ada ciri khas, mesti ada. Oh, iya, dia walaupun dia pe jualan sama, tapi depe ciri khas apa, toh? Iya, betul, betul, betul. Laeng. Oh, kalau di situ laeng, begini, begini. Jadi pinter-pinter kwa dorang ini, apa ini, pelaku-pelaku usaha. Pelaku-pelaku UMKM, iya, betul. Toh, dorang mau beking, oh, begini, supaya orang tertarik. Ada banyak. Iya, betul. Kadang depe lokasi, biar cuma tampa-tampa yang nyanda terlalu mewah, tapi kalau dia bikin unik-unik, orang suka, toh? Yang jual dia pe nilai estetika di sini depe kan begitu. Orang-orang Manado kan suka sekali bafoto tuh kan, Tante Tin? Suka bafoto, suka dorang. Bafoto. Sebelum pesan makanan, dong bafoto dulu. Iyo. Orang Manado kan, ele orang so saki, bukan dong orang, apa, langsung angka kong bawa, do, Dorang tunggu, mau live. Tunggu mau live dulu. Tunggu mau status dulu. Cuma kan tuh, iya, kalau di dunia marketing itu dia pe nama strategi. Nah, Beda-beda katu tiap pelaku UMKM dia pe strategi marketing beda, dia pe target pasar le beda. Nah, itu pinter-pinter dang. Itu dia pe peran beking. Pelatihan-pelatihan yang dilakukan, sama mesti iko-iko. Jangan sampai katu ngoni suka mau berkembang, mar ngoni dari ngoni pe diri sendiri nih mau berkembang dengan ndak mau iko-iko pelatihan. Deng apa? Pengembangan. Apa? Harus jaga depe rasa, itu selalu kita bilang. Iya, sama yang tadi Tante Tin deng Arya so bilang, depe konsistensi rasa. Jangan berbeda, jangan lain. Torang saja ada satu rumah makan itu, torang bilang begini, "Kiapa so laeng ini depe ini mi brenebon, kiapa so laeng ini depe nasi goreng, depe Iya, iya, iya. depe apa, depe sayur ini, depe gado-gado, kiapa so laeng?" Berarti kong torang lia, "Oh, depe koki so laeng." Laeng, begitu. Nah, nah. Iya. Jadi harus pertahankan itu depe rasa. Iya, toh? Betul. Kong kalau lagi umpama, "Aduh, kita so ba usaha-usaha mar nyanda ada berkembang," jangan, harus sabar. Kasih promosi-promosi, kalau boleh itu harga, biar jo dong bilang untung sadiki, mar depe laku lancar dang. Iya, betul. Dapa lia, daripada ngana untung banya kong palang skali depe pergerakan. Kalau boleh update di media sosial tiap hari. Iya. Jangan malas-malas. Harus. Mungkin ngoni, selalu. Ngoni rasa ini hal yang kecil. Cuma depe pengaruh ini besar sekali. Pernah tuh hari Minggu lah, bapak ni kong ta lia pisang goreng putus-putus, pisang goreng. Kong kita bilang, masih ada, serta baca kamari, bulan November 2024. Ternyata itu penting tuh online itu. Iyo, betul, betul. Kong so lama begitu, kong ta hapus ulang ta pe pesanan. Pesan ini telah dihapus. Ini dari Desi Mamesa di TikTok. Selamat pagi Baober, Tanta Tin, deng Nyong Arya. Pagi. Pagi juga Ibu Desi. Semangat. Belum sehat Om Utu? Om Utu so sehat sekali. So sehat. Ah, sehat sekali, so baru-baru. Sehat, Om Utu. Baru-baru dia hari jadi. Tinggal tunggu tanggal main. Tinggal tunggu tanggal main dia tampil. Asik. Om Utu so banya yang rindu kata pa Om Utu. So banya yang rindu. Banya yang kangen. Untung Om Utu banya ponakan. Heeh. Tadi Arya dan Tante Tin so bicara kalau misalnya jadi pelaku usaha apalagi baru memulai, jangan malo-malo ba update status tiap hari. Iya, betul. Jangan malo-malo, jangan malas-malas. Jangan, terus, mungkin terus. Mungkin ada satu waktu yang ngoni ndak sadar pas ngoni ba update, kong memang cuma ngoni dan yang ba update begitu. Hari itu. Pokoknya kong harus rajin, kong rajin. Banyak orang bacari. Betul. Kong orang langsung rasa klop, langsung, Nah, langsung. Jadi pelanggan setia. Nah, ini juga. Kita Dapur Tin Baober belum buka kan, karena tu anak masih ada anak kecil, jadi untuk sementara masih tutup. Oh iya kata. Ini kang dari Lise Tampi. Oke. Selamat pagi, Tante Tin deng Arya. Pagi. Salam sehat jo samua, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Kalo mo buka usaha rumah makan, tu pelayan musti ramah. Jangan tu muka sama deng ada gantong akang blanga. Itu jo. Kita ada bayangkan, Tante Tin. Muka Gantong blanga kong bagaimana? Gantong blanga. Tabemeng no. Tatuturing panta blanga. Iyo, memang harus senyum-senyum toh. Iyo, betul, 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 betul. Kadang orang juga, le katu kadang juga pengaruh itu. Iyo. Orang kalo layani orang senyum, orang le senyum. Iyo. Orang le katu bahagia. Yang bahagia, aduh, kerja bae-bae pakai kang hati. Pe enak, bae-bae di situ begitu. Mat pagi, Tante Tin deng Nyong Arya, bilang akang pa pemerintah tolong biking akang tu jalan di Minawerot. Aduh, oh, kiapa kasihan tu Minawerot. Jalan di Minawerot Berarti rusak no kalau disuruh bekeng. Odoh, pemerintah Minahasa Utara, lia akang tu jalan di Minawerot kata. Oke, siap. Ini dari di YouTube dari Damai. Oh, berarti dia damai terus. Oh, dekat hati. Damai di hati, Selamat pagi, Baober. Luar biasa. Tante Tin. Pagi. Deng Arya. Kiapa tiba-tiba siaran ilang kang di radio? Ser-ser so nda dapa. Radio mana? Di gelombang mana? FM 88,2 atau 94,5? Kalo 88,2 kadang mati lampu tiba-tiba begitu. Iya. Kalo mati, kalo depe lampu pemancar langsung, sudah. Iya, dengar di torang 97,7. Tim Tim TMB so di YouTube ada. Iya, betul, betul. Di RRI FB ada. Digital. Di RRI Digital ada. Betul, betul. Di TikTok, aduh, RRI kwa, aduh, cuma di ujung jari. Iya. Kalo ngana ada HP di luar negeri pun ngana boleh dengar. Betul, ada pa torang di Pro 2 jaga barikues dari Jepang. Iya, nah itu no. Pa kita tadi tu hari dari Baober dari Amerika, dari Thailand. Memang luar biasa. Perasaan satu mo VC, ada mo lia tu. Ih, iyo. Di Jepang bagaimana, di Jepang? Dia bilang, "Aduh, di sini, di Amerika masih malam." Oh, iyo. Oh, iya, beda. Kau dengan belum zona tidur waktu dong? Karena belum tidur, kita badengar Baober. Dorang baru mau tidur, suka ngisi-ngisi. Ini di YouTube, di TikTok dari Yaleng. "Selamat pagi, Tante Tin deng Arya." Pagi. Oh, iya. Pagi juga. So pagi dari tadi. So mo siang. Selamat pagi. Ini. Jadi jangan lupa sabantar ada dialog Forum Kawanua. Ada depe pelaku UMKM anak muda ini. Iya, betul. David Mawei. Dia, depe topik UMKM UMKM penggerak ekonomi daerah. Kalau mau bertanya-tanya, iyo, itu karena depe dengan pas. UMKM ini bisa menambah ini pendapatan daerah, toh? Iya. Betul, betul. Apalagi sesama pelaku UMKM, boleh baku tanya di sini. Iya. Mungkin mau cari depe saran-saran. Iya. Ini, Tante Tin, saran, Jane dari masukan. Jane Tintingon baru da bilang, "Kita le baru dapat siaran RRI." Oh, iya? Oh, berarti tadi sempat ada trouble. Oh, mar skarang berarti so aman, toh? So, iya, berarti ada pemadaman aliran listrik, toh. Bisa jadi. Karena kalo dia rusak, rusak terus-terus, ma ini nda iko langsung so ada ulang, toh? Betul. Tapi terima kasih no informasi-informasi yang ngoni sampaikan. Iya. Kalo dorangnya nda, kalo ngoni nda bilang, tetap torang le nintau. Torang nintau itu, toh? Oke, begitu jo. De kele kwa. Waktulah, Arya, yang memisahkan kita. Aduh, aduh, aduh. Jadi, terima kasih kebersamaan Anda yang so badengar radio kecil, radio besar. Terima kasih semua. Badengar, banonton di TikTok, di YouTube, di YouTube RRI di Manado. RRI Manado. Deng Rendra Harimisa, jangan lupa kerja sama di bulan Ramadan, e. Yes. Dengan KFC di apa? Di Megamas. Megamas. Tempo kan ada kerja sama. Oke, kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.